Дуулдана гү? Ага. За, үдэрэй амар мэндэ, урин налгай сэдьхэлтэй, уужам тэнюун бодолтой хүндэтэ түрэлхиднай. Бидэ мүнөөдэр энэ уулзалгада, мастер-класста гэр бүлын эгээл сэнтэй, эгээл удхатай асуудал шиидхэхэ зорилготойбди. За, бидэ мүнөө нэгэ багахан интерактивна наада наадахабди. Тиимэһээ энэ түйсэнүүд сооһоо таанад даабари шэлэжэ абаад, уншаад, за, шэлэжэ абагты. Ага. Уншаад. Уншахат. Удхыень шүүмжэлээд. Харюугаа хэлээд. Ага. За. За. Уншагты. Уншагты, уншагты, уншагты. За, мүнөөдэр мастер-классымнай сэдэб «Мүнөө тариһан үрэтнай хэдэн жэлэй үнгэрхэдэ сэсэглэхэ даа». За, нэгэдэхи даабари хэн абааб? За, уншагты. Үхибүүгээ магтажа ябахада, эхэ эсэгэдээ баяр баясхалантай байха. За, нэгэ тобшохоноор удхыень тайлбарилыт даа манда. Минии һанахада, үхибүүдэйнгээ мууень даража, һайниинь үргэжэ ябахадамнай, ехэшье, багаханшье амжалтыень магтажа ябахадамнай, үхибүүнэймнай сэдьхэлынь нээжэ, эхэ эсэгэдээ дуратай, баяртай, сагаан сэдьхэлтэй байха гэжэ һананам. Үхибүүдээ хододоо магтажал ябая. За, тон зүб. За, саашань хоёрдохи даабари. Намда. За, уншагты. Үхибүүгээ ходо урмашуулжа байбал, өөрынгөө арга шадал үнэншэхэ болохо болоно. За, юун гэжэ? Бидэ үхибүүдээ ходо урмашуулжа байбал, арга шадал соогоо манай үхибүүднай урсагаа үнэншэхэтэй болохо шам. Зүб, зүб. За, гурбадахи даабари хэндэ байна? За. Үхибүүгээ үнэн сэхээр хүмүүжүүлбэл, зүб ябадалтай болохо. Ага. За. Минии бодоходо, багаһаань хойшо үнэн сэхээр ябаха гэжэ һургаал заажа, өөрынгөө жэшээ дээрэ харуулаад, ябаһан нэгэ ябахатай байгаа. Зүб даа, зүб. Өөрөө жэшээ болгожо, үхибүүднай баһал саашадаа бэрхэ ябаха ёһотой. За, саашань дүрбэдэхи даабари хэндэ байна? Дүрбэдэхинь намда байна. За, уншагты. Үхибүүн эбтэй гэр бүлэдэ хүмүүжүүлэгдэбэл, оршон тойрон байдалда үнэн сэхэ дура оложо шадаха. Үнэхөөрөөшье үхибүүн энэ гэр бүлэдэ хүмүүжүүлэгдэбэл, өөрыгөөшье дураяа оруулжа шадажа, бэе бэеыень ойлгожо, хүндэлжэ, зугтаа эбтэй эетэй һуража ябаа һаа, энэ дэлхэй дээрэ ехэ сагтай. Зүб, тон зүб даа. За, саашань табадахи даабари. Намда байна. Үхибүүгээ дэмжэжэ, туһалжа байбал, тэрэ өөрыгөө сэгнэжэ һураха. Но хэлэхэ байнаб даа, би өөрынгөө юумэеэ. Урайнай үгы, би хашан гэжэ үхибүүгээ зэмэтэй газартань ехэ үргэжэ болохо гэжэ. Үхибүүн өөрөө зүб харгы олохо болоно. Зүб. Тиигээшье зарим газартаа туһалжа, зүбөөр хэлэжэ, зүбыень ойлгуулжа байбал, зүб харгыень олуулжа. Зүб, зүб даа. За, саашань зургаадахи даабари хэндэ байна? Намда байна. За. Аха заха зониие хүндэлжэ ябабал, арбан сагаан буян нэмэгдэхэш. За. Но минии һанахадал, бүхы һургаалнууд сооһоо эгээл шухала болоно гэжэ би һананаб. Аха. Юундэб гэхэдэл, аха заха зониие хүндэлжэ, сэгнэжэ ябаһан хүн хэзээшье муу байдалда орохогүй. Зүб даа, аха зониие хүндэлжэ ябаабал даа, бидэ бултадаа һайн байдалда ябаа байхабди. Зэ, мүнөө иигээд мастер-классымнай үнгэрхэ бэшэ. Бидэ мүнөө постернуудые бүтээхэбди. Таанад эдэ даабаринда энэ шэдитэ абдар соо хэгты. Ага, хэгты, хэгты. Ага, хэгты, энэ нүхэн байна. Зүб, зүб, зүб. Зэ. Тэ даа. Зэ. Но таанар, танай урда энэ фото зурагуудай рамканууд байна, саарһад байна, фломастернууд байна. Тиигээд таанар мүнөө өөрынгөө гэр бүлынгөө алтан заршамуудые суглуулхат. Ага, зэ. Эндэ яана. Зэ, постернуудые бүтээгээд, өөһэдөө ямар алтан заршамуудые үшөө бэшэхэт. Энэ яг гэр бүлэ тухай шүү, аа? Тиимэ, тиимэ. Бүхэн өөрынгөө, аа? Өөрынгөө, өөрынгөө. Зэ, зурагуудынь яажа байгааб, бэшэжэ болохо. Угһаа хүмүүхэндэ хүртэнэ гү? Зэ, наашаа харыт даа, энэ постер бүтээлээ хэхэдэ, энэ танда жэшээ. Гэр бүлын алтан заршамууд. Энэ иимэ жэшээгээр хэжэ болохо. Таанар өөһэдынгөө гэр бүлынгөө алтан заршамуудые бэшэхэ ёһотой. Зэ, бэе бэеэ гамная, анхаралтай байя, бэе бэеэ хүлисэжэ байя, туһатай байя, үнэн сэхэ байя. Эндэһээ абажа болохо, өөһэдөө зохёожо болохо. Зэ, заахан түргэхэнөөр. Зэ, яагаад? Зэ, бэшэгты. Зэ, хамаатан даа, хараа. Нүгөө харахын. Өөһэдөө. Өөһэдөө, да, өөһэдөө хамжаа даа. Өөһэдөө хараад бэшэгты, өөһэдынгөө заршамуудые. Зэ, энэ жэшээ хаража байгаад, бэе бэеэ гамная, туһатай байя, үнэн сэхэ байя. Зэ. Аха. Зэ, хэнэй бэлэн болоо гү? Зэ, хүндэтэ түрэлхид, таанад мүнөө харуулыт даа, ямар юу постер хэбтэ. Зэ, манда харуулагты. Аха. Манда иимэ постер зураг болоо. Зэ, бодоод харуулагты. Иимэ постер болоо. Минии постер соо эгээл, эгээл сэнтэй, эгээл тэрэ даже манай ябаха бүхы гэр бүлэмнай, ха. Өөрын гэр бүлэ, эхэ эсэгэнэй гэр бүлэ даже ябаха гээшэ, эхэ эсэгын һургаал гээшэ. Эхэ эсэгын һургаал дээрэ бидэ өөһэдөө, манай үхибүүдэмнай ехэ болоно. Тэрэнэй һүүлдэ эгээл сэнтэймнай гэр бүлэмнай. Гэр бүлэдөө дуратай, гэр бүлэеэ анхаралтай ябаха. Тиигээд элүүр энхэ ябахамнай, бэе бэедээ дуратай ябаха ёһотойбди, бэе бэеэ гамнажа ябабалнай, бүхы наһандаа манда наран манда байха. Зэ, зэ. Таанад бүхы өөһэдынгөө постернуудаа харуулагты. Ямар постернуудые бүтээгээбта? Зэ, танай. Зэ, танай. Бүхы хүнэй. Аха, зэ, гоё постернууд болоһон байна. Энэ постернуудаа таанад энэ рамка руу хээд, гэртээ абаашаад, ханадаа үлгөөд, энэ гэр бүлынгөө алтан заршамаар хүүгэдээ хүмүүжүүлжэ байхатнай болтогой. Болтогой. Зэ, тиигээд би танда энэ эдэбхитэйгээр хүдэлһэндэтнай баярые хүргэнэб. Тиигээд энэ минии гэр бүлын постер, Ивановтанай гэр бүлын алтан заршам. Таанад энэ постернуудаа гэртээ абаашаад, нэмээд, өөһэдтөө таараха заршамуудые оруулаад, хани нүхэдөө, дээрээ фото зураг оруулжа байгаа, ханадаа гоёор үлгэхытнай баярлаа. Зэ, тиигээд тандаа хэлэхэ байнаб, мүнөө энэ тариһан үрэтнай танай һургаал боложо, хүүгэдэйнгээ сэдьхэл соо шэнгээжэ, энэ алтан сэсэгтэ бадаржа байхань болтогой. Зэ, ямар һайхан сэсэг гээшэб. Түрэлхид, һайн та даа, энэ мастер-класста хабаадалсаһандатнай ехэ баярланаб. Саашадаа баһа тандаа амжалта хүсэнэб. Баяртай. Баяртай.